Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 21, 3 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formula-oniko ra·baenga, salgni ong·ahachimo. Na·simangna angni formula-oniko on·ata, mijaloba na·simangna second-ode 7 ending namen success ong·a. Deba first-osa success ong·e man·jajokmo. De, da·alo anga na·simangna angni formula-oniko on·atgen, jemangan na·simangni isapming meleode kal·na gita man·aigenmo. Haida, basakobade na·simangna salsa salgni nangjaoba na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Bang·a bang·gijani ra·e nina gita man·gen. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gijani pil·atna. Mijalode first-o baita kal·a? Mijalode first-o 63 kal·aiamo. Second-ode baita kal·ana? Second-ode 37 kal·a. Da·ode ian na·simangna first-ode mane salo 23 kal·amo. 23 kal·a. Ian ending repeat kal·amo. Mijalode na·simangna 63 kal·a. Ian ending repeat kal·amo. Ending repeat. Jemangan na·simang mijalo angni second-o on·atbako ra·o uamangde man·engnaba donga. Anga second-o na·simangna direct number-o 63 on·amo. Anga 12 bajirangni sumoio na·simangna upload ka·ata. Jemangan na·simang angni second-niko first-o ra·na sika ra·na gita man·aigen. Anga pangnan na·simangna first-o ra·na man·a gita dake anga na·simangna 12 bajirangon upload ka·atengamo, jemangan ra·na sika ra·e niaibomo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo anga na·simangna name isapede ra·baa, dakoba basakoba angni formula gita melejaengamo. Basakobade melegen, na·simang meleode kal·na gita man·gen, na·simangni isapming angni isap gita meleode na·simang kal·na gita man·aigen. De, da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atna. Jemangan mijalo jumangko pi·e ra·e nia. Uan jumangde na·simangna anga name aganatachim. Ian board-oniko ra·pile kal·jok mijalode. Board-o 23 kal·a. 3-on re·baamo, anga na·simangna mande sigiminko wa·alo su·ara. Yakana re·bapilaiamo, chakatpilaiani ming aganachim. Ian na·simangna board-oniko kal·na uako nikakonmo. Je ong·bo, da·alo anga na·simangna house-ko ra·baenga. Da·alni house-de jemangan da·alni house-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ode anga 2-ko man·a ne. 2, 2-ni value-ara 7. 2-ni value-ara 7. Ending de, ending de baitako man·ana, 0-ko man·a ne. 0-ko man·a. 0-ko man·a, 8-ko man·a. Da·ode na·simang jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·bo. Jemangan house ra·na sika, na·simang 2 ming 7-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika, ending de 0 ming 8 mo. Angni formula de, deba na·simangni formula-o man·ako ra·nakode ra·aibo. Deba angni formula-ko ra·genchim ong·ode, na·simang 0 ming 8-ko ra·bo ending de. Deba house de na·simangna 2 ming 7 mo. Da·ode ia house ending-oniko tarie kal·ode na·simangna ming 12 guti ong·katgen. Skangba na·simang uniko 72, 27 dake kal·chengbo. 08, 80, 08, 80 mo. 07, 70, 28, 82, 02, 20, 78, 87. Iano na·simangna ming 12 guti gapa, jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·na gita man·aigenmo. Jemangan house ending-oniko na·simang tarie kal·na sika, kal·e niaibojok, anga na·simangna pangnan on·atrongamo. Da·ode jemangan da·alnibako na·simang pial number ra·na sikachim. Pial number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·baamo. Jemangan pial number-ko kal·na sika anga na·simangna 77, 77, 88, 44, 00, 55. 55. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sika ra·e nibo. De, ripengrang unikode anga na·simana ia 55-ko on·atenga. Ia 44-ko on·atenga mo. Jemangan pair number kal·na sikode, ia minggniko na·simang kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode 81, 86, 84, 84, 85, 82. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simana ia 86-ko on·atenga. Ia 84-ko on·atenga, jemangan ra·na sika ra·e nibo. De, da·ode anga na·simana angni isapni gita bon·kami hit number-ko on·atnamo. Da·alni hit number-ode jemangan hit number kal·na sika. 08, 08, 07, 06, 02, 04. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang unikode na·simana ia 08-ko on·atenga. Ia 06-ko on·atenga mo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana jumangko name aganate ninamo. Jatamo angni jumang nikabade nike nika. Da·ode saksa mande bol bipangoniko ia te·brong gittingko akna am·engachim mo. Da·ode te·brong gittingko akna am·oara saksa mande ake dona donganakon. Biara go·olo gate donangenga mo. Ia go·olo gate donangenga. Te·brongkora ia go·olo gate dona. Da·ode ia go·olo gate dongipako manderangara sakgittam sakbri donga. Sakgittam dongakon mo. Da·ode ia sakgittam donggipa mandeara ia te·brongkode ra·nabe mande skani ake donaha ine aganengamo. Ora saksa mande me·asara manija, biara ia te·brongkora doke niengamo. Doke nienga. Da·ode doke nieming biara bisongni sambaona ia mande sakgittamni sambaona ra·benga. Bimingde sakbri ong·aijok. Da·ode na·sima iako jumangko pi·e ra·e ninakode ra·e nibo. Mijaloba anga na·simana jumangko aganatachim mo. Mande sia gipin jat aro gipin jatko wa·alo dane su·enga nemo. Da·ode wa·alo dane su·ara, wa·alonin biara chakatbaia ine aganamo. Ian na·simana 3 ian ge·gni re·bara. Mine salde na·simana first-o 23 kal·a. Da·ode 23 kal·ani gisepo botoni re·baaniko nikamo, mijalo na·simana 63 kal·a. Ia 63 kal·gnikosa na·simana nikakon, maina mande sigiminko chakatbaako nikode basakobade botoni kal·nawakosa nikamo. De, da·ode anga na·simana jumangkode rongtale nika, jemangan jumangko pi·e ra·e nina sika ra·e nina gita man·gen. Pangnan anga jumang nikode sualataba. Da·ode te·brongde, ia alamalade nokming jokde ine aganangamo. Da·ode anga na·simana te·brongde gittingde 0 re·gen. Gittingde 0 re·gen. Mandede 6 ong·gen. Na·sima 06, 60 dake ra·e nibo. Bang·a bang·gijamo. Angni isapni gita. Melejaoba na·simang jumangko ra·e ninakode ra·e nibo. Da·ode mande sakbride na·simangna 4, 04, 04, 40 dake na·sima ra·e nina gita man·gen. Anga salgni na·simana angni formula-oniko ia net namjani bidingo da·o on·ahachim. Jeba salgnion success-de ong·kujenga. Mijalode na·simana second-ode ia 37 kal·gipaode na·simana 7 ending-de namen success ong·amo. De jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e nina sika ong·ode ra·e nibo. Jemangan ra·na sikja na·simangni kusimo. De, da·alni video-de rangsan nisupa sakantikon mitela.